Kwanza kwenye tukwani. Kwanza kwenye tukwani. Bali fresh, about to go nao. Nai okuhita. Eṱe katu na imbo, imbo okutara. Matu i kOtjomuise. Kareye puna eṱe mbo uri. Unaitwa kanyima ya kurama mondjira mbo. Matu kondjo. Ove indjo, matu kondoroka tjiri ya, amu ri mbo amatu hingi mondjira. Matu mu posa onda hii. Matu i kOtjomuise, matu i kOtjomuise. Tu ri mondjira. Kareye puna eṱe mbo uri. Kareye puna eṱe. Mai roko, ombura i roko, maya kutokoroka mapenyo. Mai ndire pamwe na mburi wo. Matu vaza tjimwe nambano nai. Okuhita Otjomuise, okuhita Otjomuise nai. Matu kaenda okuhita Otjomuise. Tu yende ponganda tu kahaame nokurongera okuyenda muhuka. Ngatu kare pamwe. Tu ri mo Kleine Kuppe, Kleine Kuppe. Okutja Kleine Kuppe. Kafi. Windhoek, Windhoek. Mu mba haka mOtjomuise mbwae. Very good, UK notice Windhoek is. You are not welcome here. Okay, you are not welcome. If you never welcome to Windhoek here. OKatutura motjinyo. Tu kuna oKatutura nai okuza ko airport. Okuza ko airport. Ayee, maybe tu kapaha ombako ndena. Ndako mulani. Mba rese ena, mbe ri munu, mbe ku zemburuka. Kutja ati ka vire pangapi muhuka? Nda ku wa tono kombunda, nda ku hamboumwe, hambombari, hambondatu. Oh, nai matu i konganda, kutja ko airport, pamwe na u katone ombura. Okay. Otjo ando aika hamba okuungura. Tona kombunda. Yeah, yeah. Ndangi. Yeah, no. Ofamily. Tu vanga okuungura. Iye. Ke nomambo wokuhungira. Iye, kwambiono ina. Matu siti, okay. Mishi tosholewe. Ke notjiṋa mbeni. Abo, matu ndji twa kurama. Tokia indji ondjira. Yeah. Omukura wandje, mo ya okuhungira uri tjipo. Twa kurama oviungura. Indjo, indjo, indjo muno. Oviungura vyoye. Muno, mbari man. Ngahino atjihe wa yeka. Omanga ngwa tjiwa. Nga mai purwa. Muno pe na oviungura ina. Me tjiwa kuriko omurungu. Me tjiwa ena. Oops. Oove, me runa mukwetu. So, nawe yale pokere ne kwa mu. Otjiṋa tjiṱiṱi. Me tjiwa. Kai. Oh, kashu. Ovite iwa arwe. Nda rire wina nda. Tonauba. Onogana, Tara, tara, tara. Owami. Omukaendu wa Rukoro ku matu. Wa Rukoro. Omukaendu wa Rukoro ku matu hungire kumwe. U ri pi? Ngu ri kotjikoro tji? Wa Rukoro uṋe? Ofano ye. Ve ri. Oh, si. Onganda yetu nu ngu hi na ko ovitu. Mwine. Tara, va isa motaxi ndji wa homona. Kom 8. Mba we kwa mo ri, okutja kwa mo ri kali, kandje kuya ovanatje mbi. No, kwako twandashe ve ri po, mave rirwa pi. Nu katu na kutwa ko hasata, katu na kure mburu kwetu. Kamaro wasata. Na woro wasata. Wetu. Ondjo ngoro. Ya kashara, ira ngoro, va kaeta wembari. Ove, ke ira kakarara. Moro, muenda. Ii, hongo, tu ri nawa. Araje bombambo. Wa tara wa muya. Atjihe, ingo omunyongo ze ri mohauto ndji mai isa tjamba. Watoto wanaja. U ri mohauto yarwe. Ndu a hungama oviungura poo, tu ri pokuvara ponganda, tu ri peke peke. Kako nawa, pe na tjimuna komakura, komakura omba. Twa ire ko airport, twa ungura, twa eta, twa pewa ominute imwe okuhita mohofa, u ri yenda kohauto mohofa. Ndangi. Ayee, omitanda mbi. Na uta uri kondoroka mbini. Nukapata. Tangu, ito yove, owi ngwenu. Ongwe owi. Taxi. Ya konda. Tata, tata. Owina, owina. Naitwa wina, ama mba wina. Fuma, fuma. Pada. Mangara okusuma. Omundu e na okurespecta onḓiro yomukwao, ndji kai na respect, kwa tjiti. Epo tji ku kayarura kembani, mu kano postora. Ya, kuya tono, uri mape yaruka mwe. Tjipira ndo ova ri vetatu, mave kambura, ya yaruka mwe, mwe. Ngaka ino okuvepaka, okuveta komarama uri amba ya mwe. A isa na polisi. Ngo, ngo. Kaita na polisi. Oh, you are. Mukwaja kamwimbi ma protocol. Ndjina a kapata mbeni? Kasi ovideo we u pi apo? Ongwe. Kuenga ulimali ndako. Ovideo opanamba. Oviungura mbi vya undjwa orure, mbwae. Oviungura mbi vya undjwa orure. Apo mai rura mbi apo. Mai to kuya, kwa kopa muna. Mba kutanauka uri nao, amba ri ngwino. Okutanauka ina mosita monokero ngwino. O traffic ondjo. Hello. Ndjo, o traffic ondjo. Aai. Twa kurama kuna, twa kurama tu ri mba. Kare puna eṱe, kare puna eṱe. Mutango wandje, ndji vatere omasa ndjino. I pi? Indji. Indji. Ii. Oumbandjandje ya. U kaenda uri kuna vare, tu yende ngwina. Ouṋe? Ange amalamba otjipuka tja vala, otjipuka tja vala. Tja kaenda kwa. Youngura. Me undju oviungura nai, okuvaza ponganda yonḓiro nai. Me undju oviungura mbi a kotoka. I kaheruka ko airport, makupa airport. Tjiri, tjiri. Tu kaherura ko airport mba, mutu, okuzamba mero. Me ya, mbi a kaenda koklasa rukwao. Tu kakotoka ponganda. Tjiri. Nao tjiri ko. Ayee, te papa kokumana nai. Mambo poki tu karara. Ndera iwe tu lera nao. Nambano mbi kaende nu. Mwa farika, hinda oviperende vyandje mbi to. Tjana mbi a kaenda kwa. Mwa pi na twari ndo ha ri nangwa. Pia kama father anda. Baby. Baby, baby, Maria, ku tu yende ko. Perendere, akwa ni muperendere ko. Me puna na po katuka ombako. Au nyingiro ni. Imena. Matjiri nao, ya matuka kuna. Me kemurera. Kuya matu mondjira. Oponganda, oponganda matu tu yamba nai. Ovandu ombo. Ovandu vamwe munumbo, ovandu ombo. Kakuna varwe. Ovandu ombo pendje na imbo. Ovandu, matu heruka mba nao nai? Ii. Ya. Pamwe akutura mbi yumba mahudo. Atanje urako urako. Okwa tu heruka muno. Yoranga mapi na vyo uri. Oh, mai kuya ponganda. Okunani? Ash, okuvaza, okuvaza. Kare puna eṱe. Kare puna eṱe. Blazer. Hallo. Hai, matura. Yes, boss. Atuwete mba muhona muna tjari muna masamba mapetanga. Wete mba muna masamba muna tjari muna mapetanga muhona muna tjari. Para yo wewe usiela kama tjari. Ai rire omundu uriri. Omundu mwa ku mu eta. Maiko akopa engrogenda, ya sire ponganda. Iya, matu mu kotokere rukwao kombunda, matu kotokere rukwao komurari. Ngunda nai matu ngunda atu yaruka kombunda, tu ngunda atu undju, tu kahaame, tu keripure, tu tjita vike nao komurungu. Tu ri ponganda, opo katu tura mba. Oponganda mba, mbi oviungura vei. Ya i vi kahite mondjuwo ndji twa randa. Ngatu kare kumwe nao, matu yambana nai. Ya, ndji isire, atu kotoka kombunda, atu kotoka kombunda komurari. Ngunda nai matu tji yaruka, atu kahaama kaṱiṱi nokupura nai mape ya. Onge ombuze i mai, atu mu kotokere. Tji twa kotoka kombepo, atu mu yarise twa kotoka. Oyavi, ngunda amamu undju nao uri. Matu za ko kombepo.